Okay, honna online age nahi? Thik age, ecche iyan ekkana guri manuchchunore honana sadon, judi tara, jara sebak tarare. HTML obode web coding ot, polle olode ekko tomattun HTML file ye create gora poribo. HTML file create gora poribo. HTML file, je hono ekko file create gotto jene je bego last e sindi HTML guri create gora pore. Nohole tumi judi sode oi ei text editor bottun o pariba goi. Judi sodo text editor bot tumi iye guri di HTML judi banebar sode oi, just je hono ekkan nang diba, index, je hono ekkan ok, index, Buddha, je hono ekkan nang dinei indi just bego last endi HTML banele oi jai oi. Yes, sibe ekko mane iye file jiyegoi. Te mui thik age, mui ekkena degi dong, hi honne, Buddhist flag an web design hene goron. Mui iyot ekkere online e sei pariba. Ekku HTML structure bo bego age hene goron. Siyan ekkena guri mui degi dong. HTML structure bo goronde olode tumi jodi ibot ei je Visual Studio Code ibe download jodi gorode oi, sekkene sigi pariba. Mui ei dibe file, etare mui than iye guri dong. Enanyo je thanon de oi, ei donan guri eje, ikke guri jodi jai de oi, indi ekkan jai oi. Mui sangot tole etare tole ragebatte. Te mui jodi eta tole ragebatte jange oi, indi toledi ja puribo mone oi. Okay, hudu jalo. Oye. Ki mui duno ek somare digim. Mui ekko logot logot HTML structure bo banelong. Se poredi Buddha flag an banei dim. Oi, onore div tag, div tag jiyan hoi. Bego age mui HTML structure banelong. Iyot keyboard tanot exclamatory se mark an dinei di enter sibili gai gai se HTML file un udi jandoi. Te mui title o dibatte jene je mui just Buddhist flag di dong. Buddhist flag. Te ikkini iyan olode HTML o. Iye mane iyebo design guribede, ekko room design guribede olode. O, accha, mui iye bole iye gorong age. Mui ibot live jang. Go live, live, live. Live as in, let's see. Go live. Live se parong para. Sino disilo. Buddhist text, live, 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 live. Ene degibar sim. Go live. Accha, mui ekko file ekko, oh, accha, mui ekko file open gorong age. Buddhist flag, open. Okay. Okay, mui ibe live jangor ikkini. Aha, mui iyan jiyan edit gorong, siyan iyot ei jabo goi. Okay. Iyot bego age, iyone mui add guri sang olode CSS anore, mui iyot add guri dong. CSS, mui ibe ekko file, etare iyot add, iyone baje dim, Buddhist CSS. Oi. Te mui iyot jiyan edit gorong, ikkine tumi logotte iyot digiba. Te web development mane olode tumi iyane HTML o CSS o tumi je hono ekko judi website, web page banei banei, sibere just iyana domain ekko hiniba, host ot jeba, sibere live dena goi se dor iyan. Te mui ikkine banemme olode hoda hoda. Body bo age bane sang iyot. Body bo mui age color guri dong. Background color. Se hono ekko color di dong, biski ui bi hi color bo hon bang. Ei to iyan color oi jebo logot logot. Te tare ekko hi dim. Just width height do dida se, width height, width tum kore. Mui je hono ekkan lego de solat bekkani iyot eje para ari. Width uddur dim 024, 1024 pixel. Iyan ekkan hotta eje bo bol ki. Height-o dili sokkene gaga height-o oi jabo goi, height-o mui height-o dur dim. Dojjo just bana so so iyot di dong mui just mo flag-kan banebatte. Ikke mui head-o dinedi, head-o hi dim. Coding the Buddhist flags with div tags. Te mui ei iyeganore mui logot toyok mui aro design mui tare design guri di parong. Mui sibere H1 color di parong mui tare. Hoda hoda mui tare song mui duje anibar sangi oi. Text align attribute di mui center ot ele tage center ot ei jebo goi. Color judi dibar sangi oi. Color dili hi dim tare mui, blue, blue disang. Blue. Te ikkini ami Buddhist flag kan banei se sale ekkan ari tags dinedi. Tags, tags. Wait. Iyan hi ejede? Buddhist flag kattum ekko P tag ekko disang, P tag banei de banei iyot dimme olode, mui sang banei de mui Buddho, Buddho, Buddho. Potaka an banangor, potaka an banangor. P anore ami sibere center neje pari, P iyot neje, CSS ot. Te ami color hi dibong tare ami bego age tare ami somoi dinei jei. Text align center dile gai gai te center ot jebo. Ami ekkena font size dangor guri loi. Font size dangor guri loi hoi mui sang 50, 50 oi para. Bej dangor obo na, bej dangor obo. Sekkere mui tare 30 dong. Okay, 30 dile thik age. Te hi color dim tare ekkana mui, kar color jibi dong, se pore te Buddho iyan mui banei dim. Ibe hi obo color? Crimson. Na ya. Thik age, ikkini ami Buddhist flag kan banei sebal. Buddhist flag. Good, div tag. Div tag banei de banei, div tag dinei di ami ekke tare. Just siyan box bananotto mui de. Ebong ami tare class attribute dinei di. Ekke ami tare color guri dibong. Color nang ekkan dong, box dong mui nang. Te siber ami se box-or ami ekkena aro iyot color guribong. Ei tar class. Te ami mui hi dim tare? Background color hi dim? Background color dis. Oh, background color poille Buddho flag-anor poille color-an rongan olode blue. Se poredi polle agede honne agaji rong, se poredi oloidde, se poredi ranga, se poredi dhup, se poredi te hi honne, orange, orange age. Te ami ikke amattun gora porte ole background color blue di sang mui. Ama blue ajak jiyot age, blue flag an amai. Blue dibong, blue dinar pore ami tare height and width ligi pebong. Height dong mui tare, height huddur dim, 200 adara da 300. 300 dile huddur eje ekku, 300 dile saribo parapang. Te width ekku dong mui tare, width dimme tole 100 pix dim mui. 100 pix dong. Oh, iye dobe. Ta ei tare ami ikkini Buddha flag an dibonge, hene ekke banebong. Se poredi blue color o poredi agede hi? Blue color o poredi agede olode oloiddiyan. Te oloiddiyan dinedi ami iyot banebongoi aro iyot. Ami age ekku etare copy guri, copy gurinei guri box iyot di. Box dena pore ami ekku tar ekkan nang di, box one dinedi. Box one nang dinedi ami aro iyot ekku box iye ligi goi ba. Box one. Box one dile gaga indi ei jebo goi. Te ami ei color bo nang dibonge olode yellow. Yellow nang dibong. Siyot jehetu siyot jagat jat age, ami tare indi par gorebongoi. Par gorong olode margin left dinedi huddur dibong ami. 100 di sei pixel. Ei to, ei je goba. Te ikke se poredi amattun bana porotte olode, yellow haron age, rangaan age, rangaan, red, te aro sibe. Ettore ami nang dibonge olode box two guri nang di tare. Te box two ani div class aro iyot guri sei. Ingli noi bej, ingli judi paronge mui iyani sige paronge ama Changma guru, Changma onore mui iye guribar sang, hi honne, sigebar sang mui iyano. Manuchunore ama jara jara iye goron. De, tiga, iyot olode etan nang oyede olode box two. Box two. Box two. Ei tinan color pelong, tinan color o pore ami arokko nang class banei. Class banebonge, tare box unan dibonge tin, box three. Te iyot ami arekkan disi te. Buddha flag an hene bani, just degongotte online. Te tare ami nang dibonge box three. Oi jebo, oi jebo, olode, no olode. Hi olode? Rangan. Oh, red to ikkine amat white to no lagette o. Ranga bo olo hoi tare ama white color di gora porotte. White color, ei to, oi jiyego bel. Ikke amar arekkan rong bagi age. Sibe olode orange color bo, orange color bo olode orange. Ado iyan noi. Ettore ami nang dibonge box ser nang di. Box ser nang dinedi ei dipso eta bidire jebo, daga dak guri bojebatte ole. Just ibe ole nang, ta nangan ser olo se didi, box ser, ei to orange oi jiyegoi. Ikke amattun bana porettoro bad bagi sigun ta tolete, ta tolete, ta tolete gurinei. Te siyen do bekkani polle ejede ole blue color an. Te blue color an dibatte jena je amattun gora puribo de olode, eta aro box bi blue di, color bo do blue ejegoi. Blue undi ejette. Eta bidire sumile gai gai blue color an bajei dibo gi. Iben number, box number olode class number olode pach. Te ami tare ekko badi guribong, height-tan badi guri dibong ami tare, height-tan badi guri dili. Tare olode 100 di sei. Ei to, oi jiyegoi ba. Te blue ano poredi amar agede olode, etare ami number soi nang di box. Blue ano pore agede olode hi? Yellow age, oloitte an. Oloitte. Te iyan age pelung mui box, mui copy paste gurilung, eta nang mui eta bodole didung soi. Ei to, oi jiyegoi. Oma do. Ei height bej. Bej nahi. Height bej ole ami hi guri sale pona 50 didi. 50. 50. Side. Tiga hakken ami sebong siyan aro. Te amattoro box satto bana puribo, box satto banebatte jodi arekkan color oi jebo goi. Te iyan olode ami nang dibonge box sat nang di tare. Eta tole ete batte jene je, ta tolede ejon para are ami siyot guri di. Sat. Yellow, yellow, accha, yellow pore hi agede? Red. Red. Oi to. Amar arekkan bagi agede olode ekmatto duppan doi. Duppan doi ar orange. Red-o pore ranga pore agede olode white-to duppan. Duppan te ami iyot se box iyot, HTML-ot ami iyot di, HTML-ot banei loi. HTML-ot ligibong, te CSS-ot banebong. Te bego lada box bo olo noi number box bo banesi ami. Te sibe olode orange, orange, orange color. Ei to oi sele goi ama Buddho flag-kan. Done. Ei dhoronor Buddho flag-kan banei lung ai. Iyan olode ei web design oye, te jara jara asole iyani sigi paron asole hub lab age mone gorong mui. Te iyani tumi iye guri pariba, online-e sigi pariba, gai gai sigi pare iyani asole. Te iyot olode iyan baneyong olode hi honne iyot HTML, tarpor CSS, CSS soi banelung. Te, iyani hi hobo ki? Ei to iddur sa bana ei flag-kan, ei flag-kan banebatte jene je, ei dhoronor lega agey flag-kan banebatte jene je mottun ei code-to lega hullo di ai. Iyan olode HTML code-to, te ibe olode CSS code-to. Thik agey, ene iyere banei pare do. Ei jador guri. Ibe HTML do, ibe code-tun. Se poredi ei bidire mone hole iyani tumi ligi pariba, je mone siyan ligi pare. Te web design mane olode ei dhoron tumi ligiba, develop, coding guriba. Coding gurinei sigun HTML, iye, CSS file-ottun, tar JavaScript-o agey. Siyani gai gai iye gore jerendi, iyane domain ekko hiniba, hosting-ot jeba, hosting-ot domain-ot jeinei tomar life iye oi jai obar gai gai web design-o. Thik agey, hoi minute jelode ei flag-kan banade? Na, 10-15 minute, 20 minute jelode. Oi, ye sale, ecche iyot raga. Just more excitement an si mane tomar loi, iye, share gorongotte. Ei bek din olo, ei coding ani, hoyek din olode hodi 1 sapta. Te ei ani, iye, gai gai sigi parili, sigi pari ani. Buccho? Coding a Buddhist flag with div tag, Buddho patakan bana. Thik age, sale, iyot mui iye guri dong bel. Stop sharing guri dong.